گھر کیا بانے، کتنا پرانا ہوسی اے؟ ایہہ تقریباً ہے کوئی 200 سال پرانا ہوسی۔ ایہہ مکان کس نا سی اے؟ ایہہ جنہاں نا میں تساں ناں دسیا، ڈھوکا نا ناں ہے مولوی ڈنڈے، ایہہ انہاں نا گھر ہے۔ ایہہ انہاں نا ناں ہی کسا پیا سی، مولوی ڈنڈے والا؟ او ناں انہاں نا اس طرح پیا سی نا، پرانے دور وچ جیہڑا پرانا ڈڈیال ہونا سی نا، جی۔ اتھا ایہہ گراں نی بڈھیاں جانیاں ہونیاں سن بازاراں چ، انہاں کی جان نہیں دینے ہونے سن، جیہڑی تکی کننے سن جانی لگی تے اس کی اسے ڈنڈے نال کٹی تے گھر بھیجی ہونے سن۔ محلے نا انہاں سربراہ اوہ جنا سی اک، مگر بازار فالتو جنانی کی کسے کی جان نہیں دینے سن، نہ سرا توں چیلا لاہن دینے سن۔ تے اسے وجہ سوں ناں۔ انہاں نا ناں اس گل چ مولوی ڈنڈے والا پیا۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہاں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت جیہڑی فیر حاضر ہویاں جی اک نئی ویڈیو کنتا ہے، تے اک نیا علاقہ کنتا ہے، اک نئی جگہ کنتا ہے، پر جا گھر اساں کنتا حاضر ہویاں جی، او ہے بالکل ہی پرانا۔ اس گھرا نے بارے چ بانے کہ اے بہت ہی پرانا آ۔ اے ہن کتنیاں صدیاں پرانا ہے، اے ذرا اتھا کوئی بندہ اساں کی ملسی ہے تاں سب پچھساں، اپنے منہ اساں کی بانا چنگا نہیں لگنا ہے۔ اج تساں ساڑے نال جڑے رہے، اج نی ویڈیو ساں کی لگسی جی بڑی ہی انٹرسٹنگ۔ اس مکان نے بارے چ معلومات کرساں کہ اس مکان چ کون رہنا ہے۔ جس ویلے اساں اس مکان نی حالت تکو ہے، بہت ہی خراب حالت ہے۔ اے جا علاقہ واقع ہے جی بالکل ہی منگلا ڈیم نے کنارے واقع۔ منگلا ڈیم تے سکی گیا، پچھے چلا گیا، کنکاں شنکاں اس ویلے رڑیاں ہویاں۔ اس ویلے تساں کی جیہڑیاں نظر اچھن او کنکاں ہی نظر اچھنیاں۔ او سبھاں سوں پہلو اگر انٹری مارو تاں تساں کی اے چیز جیہڑی نظر اچھنی ہے جی، اتھا لگا ہونا سی جی بہت ہی بڑا گیٹ۔ تے گیٹ اتنا کھلا ہونا سی، آنے اس نے اندروں جیہڑا ٹرک وی گزری جانا ہونا سی۔ سو اے تکو اس نے جے لگے ہوئے سائیڈاں پر جتھا او گیٹ ٹنگیا جانا۔ ہن تاں گیٹ انہاں لائی کھڑیا ہے۔ اس نے اک بیرنگ ہونا ہے۔ بیرل، اوئے، بیرل۔ بیرل۔ ہاں۔ اے لو جی، کیلا وی لبھی گیا نے اساں کی۔ اتھا گیٹ لگا ہونا سی آ، تاں اے اس نی جیہڑی ہونی آ، پچھا او سنگل ہونی آ، سنگلا وچ اے باہیا جانا سی آ۔ تاں اے اتھے ہی چھوڑی گئے۔ تاں باقی چلو ادھر اگے سو جی، اے سو چیک کرو دیوار۔ واہ۔ اے جیہڑی دیوار ہے نا جی، گارے نی چنائی نی دیوار ہے اور پوری 13 انچ نی دیوار ہے۔ اے اجے تک اسے طرح قائم و دائم ہے۔ اتھا منگلا ڈیم نا پانی وی اچھنا ہے، بارشاں وی پینیاں رہنیاں، جھکھڑ وی اچھنے، اندھ وی اچھنے، دیوار فیر وی ٹٹھی نہیں ہے۔ اسے طرح تساں تکو ہے، بالکل ستھرا ہی کھلتی ہوئی ہے۔ تاں اے جا کمرہ ہے نا جی، اتھا بہنے ہونے سن مہمان، جیہڑے باہروں بندے اچھنے سن، کیونکہ دروازے نال مطلب لگا گیٹا نال کمرہ، تے اتھا بیٹھک ہونی سی اے، جیہڑا وی بندہ اچھنا سی اے، مہمان اچھنا سی اے، اتھا اسی بٹھایا جانا سی اے، اس نی خاطر تواضع کیتی جانی سی اے۔ اساں تاں لیٹ ہوئی گئے ہاں، تے ہن چلو اے خاطر تواضع ڈیما نے کنارے تے ہوسی۔ اتھے سو اگر اندر آئی جاؤ تاں اے دروازہ لگا ہے جی۔ اس کوٹھی نا، مکانا نا سسٹم جیہڑا ہے سی نا جی، او بالکل اج کل جس طرح کوٹھیاں نہیں ہونیاں، اس طرح سسٹم۔ اس طرح تکو سسٹم سارا اندروں اندر رکھیا گیا۔ باقی اے ہونا سی جی صوفہ، تے اسی اے سارے بہنے سن، کھانا شانا کھانے سن، تے کھٹاں اسی لگی جانیاں ہونیاں سن تقریباً 8 سو 10۔ سب تساں پتہ ہے فیملیاں وی بڑیاں ہونیاں سن، تے کمرے فیر بڑے شڑے رکھے جانے سن۔ تے باقی اساں تکو اے انگیٹھی، انگیٹھی اتھا جیہڑا کپ شپ سجائے جانے ہونے سن، برتن شرتن رکھے جانے ہونے سن۔ اس ویلے تے گھاہ ہی سجیا اساں کی نظر اچھنا ہے۔ ظاہر ہے ہن مکان جیہڑا ہے نا ویران ہے، تے باقی اس نے اپر چھت ساں تکو ہے۔ اتھا اپر جی چھت پر باہیا گیا سی، کڑیاں باہیاں گیاں سن لکڑی والیاں۔ تے ٹی آر شی آر گارڈر نہیں سن، اور نواں دور آیا سی، اے مکان سی جیسا کہ بایا بہت ہی پرانا مکان سی اے۔ تے اے اتھا سننے چ آیا کہ اس نے اپر کوئی جیہڑا نہیں ہونا بالن والا کھاتا، اس طرح نی کوئی لکڑی اتھا پئی ہوئی سی اے۔ باقی اے چیز ساں دسو جی۔ انگیٹھی، اے وی اک کمرے نے سینٹر وچ چیز بنائی جانی ہے، تے اتھے سجاوٹ نے طور پر اتھے چیزاں رکھیاں جانیاں۔ تے باقی اے کہ چیز ساں کی خالی نظر آئی رہی ہوسی اے۔ اتھے لگا ہونا جی شیشہ، واہ۔ جیہڑا ہونا جی گھرے نیاں ساڑیاں عورتاں، او کئی دفعہ جیسا اپنی سجاوٹ وغیرہ کرنیاں نا، تو اتھا سامنے شیشہ لگا ہونا، منہ شونہ بندہ تکی کننا۔ باقی اتھی اگر اگے اچھو جی، تساں اے تکو ہے، سامنے تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن، الماریاں بنتیاں ہوئیاں۔ تے انہاں الماریاں نے اگے لگے ہونے سن کھڑکیاں ہوئیں، اور اتھا بہت بڑا تالا لگا ہونا سی، جب ایہہ گراری والا تالا نہیں ہونا سی، پھیری جاؤ، پھیری جاؤ، پھیری جاؤ، فیر جائی کھلسی۔ او اتھا لگے ہونے سن، او اتھوں لائی کھڑے نے۔ اتھا اندر اس ویلے رکھے جانے سن قیمتی برتن، سونا رکھیا جانا سی۔ اس تو بعد ہور جیہڑے پیسے شیسے ہونے سن اس ویلے، او اتھا اندر چھپائی دا رکھے جانے سن، اور چابی جیہڑی نا پائی کتھا پئی وی ہونی سی، او لبھنی نہیں ہونی سی۔ باقی تس اتھے اندر اچھو جی، تے ایہہ جا سسٹم ہے نا۔ ایہہ تہہ خانہ۔ یا تے تہہ خانہ ہے یا کچن ہے۔ مہاڑے خیال اے دوآ سی اے سٹور، سٹور ہویا سی اساں تکو ہے، اس طرح او چھتی بنائی گئی ہے۔ باقی ایہہ آلا وی رکھیا گیا، او اپر سوراخ وی رکھے گئے۔ روشن دان تک نہیں آخنا بندہ، اے ہے کہ روشنی تھوڑی بہت آئی جائے۔ ظاہر ہے اک کمرہ جیہڑا ہے نا، او بند ہے زیادہ، باقی اس نے ادھر آلے شالے رکھے گئے۔ تو باقی اے ساں کوئی نشانی نظر آئی رہی سی۔ اے جیہڑی نشانی ہے نا، اتھا وی دروازہ سی۔ میں تساں کی اگے بایا کہ اس مکانا جا سسٹم ہے سی نا، او اندروں اندر سی اے۔ باقی ادھر تساں دساں جی، اے تساں تکو ہے بوٹا۔ اس کمرے چ جسا وی سو ہے، اس جگہ پر 24 گھنٹے تساں کی چھاں لگسی اے، دھپ نہیں لگن گی اے۔ اے کہ بارش بندوبست تھوڑا کرنا پیسی اے، اور تساں گھروں چھتری شتری کنی اچھو یا پلاسٹک کنی اچھو، تساں اپنے اپر سٹی کنو ہے، تساں کی بارش نہیں لگن گی۔ جی اساں مکاناں نا وزٹ چیک کری رہے سو تے پچھوں ہی اے نکلتے ہیں۔ دسنے تے پاپا ہے، پر اے چاچا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھاک ہاں جناب۔ تعارف کرائی رو اپنا۔ مہاڑا ناں ہے جہانگیر۔ اج اساں آئے ہاں ساڑے علاقے پوٹھا شیر وچ۔ مہربانی جناب۔ تے ایہہ کیہڑا محلہ سی اے؟ اے محلہ مولوی ڈنڈے نی ڈھوک ہے۔ ٹھیک، تے اساں اے پچھے مکان اے چیک کیتا ہے، بہت ہی پرانا مکان لگی رہیا۔ جی۔ اے مکان کس نا سی اے؟ اے جنہاں نا میں تساں ناں دسیا، ڈھوکا نا ناں ہے مولوی ڈنڈے، انہاں نا گھر ہے۔ مولوی ڈنڈے ہونا؟ ہاں، اے انہاں نے پترے نا گھر ہے، اس نا ناں خلیل ہے۔ ٹھیک، تے اج کل کدھر گئے؟ او ہنے پہلے انگلینڈ سن بے شک ہے، ہن پتہ نہیں جینے نے جے اللہ نے حوالے، کہ کوئی پتہ نہیں۔ اے جنہاں ساں ناں کنے مولوی ڈنڈے والا؟ جی، جی۔ اے اجے زندہ ہے یا؟ انہاں کی ساڑی سرتی تو پہلے اللہ نے حوالے گئے۔ اللہ انہاں نی مغفرت فرمائے۔ تے باقی انہاں نا ناں ہی کسا پیا سی مولوی ڈنڈے والا؟ او ناں انہاں نا اس طرح پیا سی نا، پرانے دور وچ جیہڑا پرانا ڈڈیال ہونا سی نا، جی۔ اتھا اے گراں نی بڈھیاں جانیاں ہونیاں سن بازاراں چ، انہاں کی جان نہیں دینے ہونے سن، جیہڑی تکی کننے سن جانی لگی تے اس کی اسے ڈنڈے نال کٹی تے گھر بھیجی ہونے سن۔ ٹھیک ہے۔ تے نہ جنانی کی پاس اٹھن دینے سن، نہ بازار جان دینے سن۔ مطلب گھر نی چار دیواری وچ؟ چار دیواری چ۔ مثلاً جیہڑا نا محلے نا انہاں سربراہ اوہ جنا سی اک۔ ٹھیک۔ مطلب جیہڑی دو چار ڈھوکاں لاونیاں سن نال، جی۔ او انہاں نے انڈر وچ سن، مگر بازار فالتو جنانی کی کسے کی جان نہیں دینے سن، نہ سرا توں چیلا لاہن دینے سن۔ تے اس وجہ سوں ناں انہاں نا ناں اس گل چ مولوی ڈنڈے والا پیا۔ تے ویسے انہاں نا ناں کیا سی اصل؟ ناں انہاں نا مگی وی اتنا کوئی نہیں پتہ نے، میں صرف اپنی سرتی ناں ہی یہی پچھیا تے یہی پکایا ہویا سا ناں۔ ٹھیک ہے، تے باقی اس محلے وچ ڈھوک وچ کتنے گھر سن؟ زیادہ تر پتہ چلنا پیا کہ سارے اجڑی گئے؟ اجڑی گئے، ڈیم نہیں بچیا سی کجھ۔ پہلے جیہڑا 65 ڈیم سی، او اجڑی گئے، تے جیہڑا نواں لگا ہن تقریباً ہمیشہ کا 6 جے 7 چ لگا، اس چ وی فارغ ہوئی گئے۔ ہن پچھا رہی گیا نے کوئی 20، 25 گھر رہی گئے، تقریباً 100 کو گھر آیا تھی تے۔ تے باقی اس گھر کیا بانے، کتنا پرانا ہوسی اے؟ ایہہ تقریباً ہے کوئی 200 سال پرانا ہوسی۔ 200 سال؟ 200 سال پرانا۔ تے اس نا مطلب ہے گراں تاں اس تو وی پرانا ہوسی زیادہ؟ گراں تاں بہوں پرانا جی، بہوں پرانا ہے۔ تے اس نا پتہ ہویا کہ پہلو ناں کیا سی؟ او پرانا ناں ہی یہی ہے۔ اچھا۔ ہاں، اے جیہڑا پورا جیہڑا ترے چار ڈھوکاں وچ بہت اس کی آخنے پوٹھا شیر۔ اور جے سارے ڈھوکاں ملی تاں پوٹھا شیر بننا۔ پوٹھا شیر آخنے، جیہڑا روڈوں اراری سائیڈ پر ہے، پوٹھا شیر ہے، جیہڑا پار ہے، او بنگش ہے۔ ٹھیک۔ باقی اساں مکان چیک کیتا تاں اتھا آخنے کہ ڈیم وچ ایہہ مطلب مکان، اچھا اساں چیک کیتے۔ ڈیم یار، سالوں سال ڈیم اسی چانے۔ تے پھر وی مکان ٹٹھا نہیں ہے؟ ٹٹھا نہیں ہے۔ اے تے پتہ ای چلنا کہ جے دیواراں ٹٹھیاں نے، اے بھی نا آپو ہی سٹیاں۔ آپو ہی۔ چھت پٹے نے نا؟ جی ہاں۔ باقی انہاں اٹاں نیاں نہیں کھڑیاں ہوئیاں؟ اٹاں ہن اصلی سچی پچھو تے کوئی بندہ انہاں نا ہے کونی اتھے، تے جیہڑے ہے انہاں ایک ایک مکان اپنا بنائی کندا تے اے اتھے ہی ٹکے رہے۔ باقی اس مکان نے اساں نقش و نگار تکیا، پتہ ہی ایہہ چلنا کہ بہت ہی پرانا مکان سی، بہت ہی تاریخی مکان سی۔ تکیا نا جی، میں اپنی سرتی تکیا، سوہنا مکان سی، اندر اس لے فیملی رہنی ہونی سی اتھے۔ تے کیسا ماحول ہونا سی اس ویلے؟ بڑا سوہنا ماحول سی، بڑیاں رونقاں سی۔ عمر تے سوہنی 70، 80 سال ہوسی۔ ماڑی تساں کٹ دسی، پنج اگے، 95 ک سال آ ماڑی عمر، کوئی ایڈا مسئلہ نہیں۔ 95 سال تساں عمر اپنی بائی ہے، اتھا دانداں شانداں نا دور ہویا سی، مطلب ہل چلانے والا؟ او اچھا سی۔ تساں آپوں کوئی جوڑیا کوئی نہیں؟ جوڑیا نہیں، تکیا بہوں گدا پائی ہے۔ 95 سال عمر ہے، سن محلے سن بچے پھر کرنے رہے تھے اگے ماڑے دے؟ نہ، بچے نہیں کرنے، میں آپو، ماڑے توں اگے جیہڑے سن نکے نکے او کرنے۔ اچھا، تساں مطلب نے اگے لایا ہوا میں سی؟ شروع توں ہی آزادگی چ رہیا آں۔ ہاں، تے اج کدھر آئے سو؟ اج میں ادھر آیا سی کنڈے ٹکنے دا۔ آزادی؟ آزادی محلے ختم ہوئی گئی۔ اس لے ٹائم سی نا، ہن ٹائم نہیں۔ اچھا، او جوانی نی وجہ بانے؟ جوانی نی وجہ اس بانے نا۔ ہن تے ہن کیا ہویا؟ ہن پچھلا پہر آئی گیا نا۔ اس نی وجہ؟ اس نی وجہ اے ہے جے گھر شامی نہ ٹکی تے کھڑو، ہانڈی نہیں بننی، ہانڈی نہ بنے تے راتی روٹی لبھنی نہیں۔ تے سننے چ آیا اس ویلے تساں کافی صحت مند ہونے سو۔ میں اس ویلے بٹا چانا رہیا۔ ہاں، تے ہن؟ مسیں ہن چائی تے کہہ نہیں تھا، ٹوٹے سارے کٹھے کیتے، میں ہن چائی کھڑساں گھر۔ ہن اساں دوئے کمرے چ آئے ہاں جی، اتھا اساں تکو اے دروازہ، اس دروازے نی ایک اساں گاٹھ اتھا ہے۔ پیور دیار۔ ایک اپر چ گاٹھ ہے۔ اے کیا سسٹم ہے؟ دیار۔ ڈبل ڈور سی یا کیا سی؟ ڈبل ڈور ہے، یس۔ ایک کوٹھی الگ سسٹم سی اس طرح۔ جی۔ تے باقی اس ویلے اساں پتہ ہے جنے جیہڑے ہونے سن 7 فٹے ہونے سن، تے ہن اساں 6 فٹے ہاں تے اساں سنگ اے اچا آ۔ باقی فرش تے ظاہر ہے اس طرح نیچے اجا بھی آیا۔ اے پورا اس طرح سخت لے گیا۔ اے اس نی مٹی پئی ہوئی ہے۔ باقی آؤ تساں کی سب سے پہلے انگیٹھی چیک کرواں، ثابتی انگیٹھی اتھا پئی ہوئی ہے۔ اچھا، تیرے کافی مضبوط ہے۔ باقی اساں تکو جی چھتی نی ڈیزائننگ۔ اے جیہڑی انہاں ڈیزائننگ لائی ہے، پتہ نہیں ہن انہاں بنی بنائی آندی سی، بنی بنائی وی ماحول ہے۔ پلا کاریگر چنگے سن۔ اے سائیں تکو ہے، اے تیر آ کہ ادھروں اساں راستہ جانا باہر والی سائیڈ۔ باقی اے کلر گڑ ہوئے، اس رنگ برنگے، تے میں اساں ماحول بنیا ہویا سی۔ تے باقی اے اتھا وی الماری ہے، اے الماری تالے والی الماری نہیں سی، اتھا دوئی الماری سی اے سجاوٹ والی، جیہڑیاں اتھا رکھیاں جانیاں جی، وردیاں شردیاں، جرسیاں ہوئی گیاں، ہور جیہڑیاں چیزاں ہوئی گیاں، او رکھیاں جانیاں۔ استری جیہڑی اس ویلے ہونی سی نا، بڑی ہونی سی، کہ اسی آخنے ہونے کولیاں والی، او رکھی جانی سی، سوٹ اتھا ٹنگے جانے سن۔ اے جا کمرہ ہے نا جی، اس وچ صرف مرد حضرات سینے سن، گھرے نے جیہڑے بچے ہوئی گئے نا، جوان، او اتھا سینے سن۔ باقی او جا کمرہ تساں دوا دسیا سی نا، اتھا گھرے نیاں عورتاں شورتاں، جیہڑے چھوٹے بچے سن، او اس کمرے وچ سینے سن۔ اے ایک الگ کمرہ اتھا بنایا گیا سی۔ باقی اے چیز تساں دسو جی، نیچے ایک سو اے ادھر۔ اتھا سو اے تکی سکنے، تساں داغ نظر اچھنا ہوسی اے۔ اتھا ایک داغ اس وجہ سے پیا کہ اتھا تک منگلا ڈیم نے پانی نا لیول اچھنا رہیا۔ اے جے مکان ہے سن جی، منگلا ڈیم نے پانی نے اندر سن۔ اور اگر تساں مکان تکو تے اس مکان نے تقریباً چار کمرے، تے اج کل چار کمرے ہون تے آخنے کوٹھی نما مکان ہے۔ باقی تساں اس نا احاطہ تکو اے، اے سارا جیہڑا احاطہ ہے جی، اس نی حویلی سی اے اتھا۔ ذرا اٹاں شٹاں اس نیاں پٹی کھڑیاں انہاں۔ تے باقی اے جا مکان اتھا ہے، او اتھا موجود ہے۔ باقی کچھ اس نیاں سامنے جی دیواراں ہے سن، انہاں نیاں اٹاں اے تک پیاں ہویاں۔ تے کول دسو جی، اے تساں چیک کراؤ اے۔ اے تساں جی پھل شل نظر اچھنے ہوسن جیہڑے پے ہوئے۔ اے دروازیاں پر اس ویلے کافی خوبصورت ڈیزائننگ کیتی جانی سی، اس نے اپر جیہڑا کلر ہے نا، او وی کافی خوبصورت کیتے جانے سن۔ اپنے مکان جیہڑا ہے نا، خوبصورت سوں خوبصورت بنانے نی کوشش کیتی جانی سی۔ اے اتھوں اساں کی اے ایک تحفہ لبھا ہے، اے اساں نال اساں کی کھڑساں اپنے۔ شامل کونی کیتا نے اج؟ تکو جی کہ گراں بلائے تے شامل کونی کرنے ہو؟ اے گراں ہے پوٹھہ شیر۔ تے پڑوسیاں نے حقوق نہیں ہونے؟ اچھا، باقی اے باہو کہ مکان تساں کی کیسا لگا ہے؟ زبردست۔ اے پسند آیا؟ میں آخنا کیا بات ہے اس مکان نے بارے؟ سر، تساں کی پتہ کہ مکان آباد ہونے مکیناں نال، جلے او آبادی سسٹم ہونا سا، تے میں آخنا کیا بات ہے جناب، اس لے بھیناں بھراواں چ حرص محبت پیار ہونا سی۔ تے اج کونی۔ ذرا ہن کوٹھیاں والا سسٹم ہوئی گیا، ہر بندہ آخنا ماڑا الگ کمرہ ہوئے۔ اپنے ٹائم نا ماشاءاللہ خوبصورت ترین مکان آیا۔ اتھوں تساں کوئی چیز لبھی ہے، کوئی گفٹ یا کوئی اس طرح؟ تساں علاقے چ بابا آیا تے ہوا۔ اے اساں کی اتھوں چیز لبھی ہے تے اے میں کنی جانا۔ نہ، اے تساں کی نہ۔ اج کل تساں پتہ ہے، سونے نے پا لوہا بکنا ہے۔ چلو، اے بیچو نا، جلنے آں، کوئی دو چار سموسے کا تے لبھی جانا۔ اج کل ایک سموسہ لبھی جا، بندہ خوش ہویا، تے کلو وزن ہے اس طرح۔ او تے کلو اج کل ہی اپاں جی 30 روپے جے ہوسی نا۔ لیکن سو لو کنے؟ سو لو کنے؟ کیا کسی کیا کنے تے میں کیا کرساں سے؟ پھر نہ اے نہ، اتھے نے پچھیا کون سی اے؟ او تے پہلے میرا بیچو تے پھر جناب سموسہ کھوالو تے پھر میں گفٹ کنساں، قبول کرساں۔ چھوڑو جی، اے اس قابل ہی نہیں کہ انہاں کی بندہ اے دیا، اتھے ہی بندہ اے سٹی جلنا ہے۔ میں ہن اتھے ہی سٹی جلساں، باقی ہن کننیاں عوام لی اجازت، اس دعا نے کہ تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔